الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero enn, kestion anonim. Salam alaikum, Sheikh, fer koumadir ena enn libreri, ena boukou liv islamik, me personn pa servi okenn liv ladan. Eski mo gagn drwa pran kelke liv islamik laba san ki mo finn demann kikenn, parski mo kone si mo pou demande, bannla pou dir mwa non, pa gagn drwa pran. Donk, eski nou gagn drwa pran enn liv ki pa pou nou san permision, par pretex ki dimoun la, propriyeter sa liv la, li pa pe servi li, li pe les sa liv la koumsa mem? Pran san permision, dan Lislam, dan ninport ki sirkonstans, pa gagn drwa. Si enn dimoun li ena liv islamik e li pa pe servi li, so pese lor so latet. Me sa pa zistifie ki nou pran li san permision. Pran san permision, apel sa kokin. Alor, dan okenn sirkonstans, kokin pa zistifie. Nou pa gagn drwa zistifie kokin, mem si nou lintansion bon. Par exanp, si enn dimoun li pe kokin dimoun ris pou donn ou dimoun pov, alor la, li pa akseptab, malgre ki so lintansion bon. Parski Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا." Allah li pir, li pa aksepte eksepte kiksoz ki pir. Alor donk, pese pou sa dimoun la, li pou al reponn kot Allah, kifer li pe les sa liv la koumsa mem, me ou, ou napa gagn drwa kokin sa liv la. E alhamdulillah, azordi ou kapav aste, ou kapav gagn li lor internet. Alor, pena okenn lirzans ki si ou pa gagn sa liv la, ou pou al dan lanfer, oubien si ou pa gagn sa liv la, ou pou tom dan legarman. Ou pa dan enn sitiasion parey. Alor donk, ou napa gagn drwa pran okenn liv san permision. Kestion swivant. Mo frer inn intekal yer. Demin mo bann frer e mo bann ser pe organiz enn manze pou lir enn tigit ant frer e ser. Mo misie pe donn mwa so version kot li pe dir mwa defann sa. Be, me mwa, dan mo version, mo pe fer li konpran kifer ki mo frer e mo ser pa pou kontan si mo absan. Ki version ou kapav donn mwa alalimier sir sa? Alor, nou dir ke kan enn dimoun inn mor, li rekomande ki ouswa ou papa inn mor, ou mama inn mor, ou frer inn mor, ou zanfan inn mor, ou bann pros inn mor, ou fer doua pou li. ولد صالح يدعو له, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, konsernan kiksoz ki benefisi enn mayit, se fer doua pou li. Enn bon zanfan, fer doua pou li. صدقة جارية, si enn dimoun finn depans dan semin Allah, alor mem kan li mor, sa bann dimoun ki profite avek sa depans la, li mont enn lekol, li mont enn madrasa, li finans enn kiksoz ki konsern dawa, li finans enn zanfan so letid akademik, ki sa zanfan la finn vinn enn bon zanfan, e li finn vinn enn bon mizilman dan lasosiete, mem dan ou kabar, inshallah, ou pou gagne. Alor donk, sa se enn kiksoz ki ou pou gagne. Alor donk, kan dimoun mor, ou kapav fer doua pou li, ou kapav fer sadaqa pou li, ou depans, vedir ou fer dimoun manze, ou dir, "O Allah, voy sa sawab la pou sa dimoun la." Wi, li rekomande, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn rekomann sa. Me selman le problem, sof enn ti problem avek bann kiksoz ki nou dir katam. Katam vedir, si nou pe dir katam, vedir mo pe fer manze, mo mama inn mor, mo zanfan inn mor, mo frer inn mor, mo misie inn mor, mo madam inn mor, ninport kisannla inn mor ki pros avek mwa, mo pe fer manze 100 dimoun, 1000 dimoun, mo pe donn manze, alhamdulillah, sa dimoun, mo dir Allah donn sa sawab la sa dimoun ki mor la, wi, li rekonpanse. Me le problem, se sa form ki nou fer la. Avan katam, nou fer enpe zikar. Eski zikar gagn drwa? Wi, zikar rekomande sa. Nou lir enpe Koran, eski Koran gagn drwa pou lir? Wi, rekomande sa. Fer Fatiha, fer lev lame, fer demann Allah doua, wi, rekomande sa. Me striktir, kan nou pe donn dimoun manze, nou koumans par lir Koran. Answit, nou fini lir Koran, nou fer enpe zikar. Nou fini lir enpe zikar, nou fer enpe Fatiha. Answit, nou partaz de trwa ti bout pom oubien de ti bout banann. Answit, lerla nou partaz dimoun, nou donn miadi so larzan. Sa striktir la, sa form la, pa ansegne par Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se pou sa ki nou dir pa fer li. Parski le Profet sallallahu alayhi wa sallam, le meyer model. Sa ki li finn fer, nou fer. Nou play safe, safe side, demin mo al kot Allah. Mo al kot Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir mwa, "Kifer to pa'nn fer katam dan sa fason la? To pa'nn lir Koran, to pa'nn fer zikar, to pa'nn fer doua, e to pa'nn partaz manze, to pa'nn fer dan sa fason la?" Be ou kapav reponn Allah, "O Allah, dan lansegnman to Koran, pa ti ena. To Habib sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn koumsa." Eski Allah pou pini ou? Non, parski ou pe swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me si demin, ou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala dir ou, "Be kifer to'nn fer katam koumsa? To'nn fer zikar, to'nn lir tilawatul Koran, to'nn fer doua, tousala bon, me selman sa fason la, kot to'nn al tir sa?" Ki ou pou al reponn devan Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, le problem, se pa katam limem. Le problem, se sa striktir ki dimoun fer la, se sa ki pa korek. Alor donk, dan ou ka, si ou bann frer ser pe fer dan sa fason la, sakenn pe lir Koran, apre zot pe dir, "O Allah, donn sa, bakso sa sawab la, kouma zot dir, pou entel," e zot pe fer Fatiha, et cetera. La, li pa dapre prinsip Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bizin pa fer li koumsa. Alor, me selman, ou ena enn lot kiksoz isi, la ou ena relasion ser frer. Sa ki ou bizin fer, dan bann moman kot zot pe fer sa bann prinsip, sa bann pratik la, ou pa figire la, dan sa ler la. Me selman kan partaz manze, kouma bann la fini, ou vini, ou zwenn ou bann fami, ou konsol enn a lot, parski zot fami finn mor, e ou donn enn ti koudme pou partaz manze, pena okenn problem dan sa deziem bout la, inshallah. Kestion swivan. Kestion touzour anonim. Assalamu alaikum. Mo aprann ki enn madam pa gagn drwa met make-up kan li sorti. Eski enn madam gagn drwa met zis enn tigit lapoud kan li sorti? E eski enn madam gagn drwa met fond de teint kan li sorti? Anonim. Alor, ou pou kone ou, ena diferan fason ki bann dimoun met lapoud, mem li pa met makiyaz, mem li pa tinn so lizie ble, rouz, ver, mov, et cetera. Ena dimoun met enn ti makiyaz leze, vedir enn ti lapoud, oubien li met enn tigit fond de teint. Me selman, mo pa pou kapav dir, "O, se pa gagn drwa, pa gagn drwa," parski li depann. Ena dimoun, nou pa pe dir, nou pa pe fer diferans ant kouler. Ena dimoun, li blan, ena dimoun, li krem, ena dimoun, li maron, ena dimoun, li maron pal, ena dimoun, li kouler nwar. Parfwa, ou trouv enn dimoun ki so lapo, li bien som, me selman li met enn kay fond de teint, li vinn pli kler ki angle. Abe, la, li pa selman anbarasan pou lapersonn limem, parski dimoun trouv so lame, so lame bien brin, me selman so figir kouler blan. Alor, li anbaras limem. Deziem, li enn fason pou atir regar lor ou. Lobzektif, se ki enn madam, kan li sorti an piblik, li pa atir regar lor li. Alor, dan sa form fond de teint la, li pa sipoze met li koumsa. Aster si so misie kontan, li, mem si so kouler pal, so kouler, vedir for, vedir so kouler li som, li brin, li brin, li nwar, so misie kontan, li met enn fond de teint, li paret blan. Pena okenn problem, so drwa sa. Nou tou lib pou fer seki nou anvi, me li met enn niqab, li kouver so vizaz, oubien devan so figir, devan so misie, li pintir li koumsa, pena okenn problem. Me kan li sort koumsa an piblik, la li pa korek, parski li kontredir prinsip ki enn madam li bizin touzour low profile kan li pe marse lor sime. Si nou pe dir enn fond de teint kot li pena okenn diferans dan so lapo, li pena pe fer bel diferans, li pa kre latansion lor li. Enn tigit lapoud ki li mete, li pa finn kre latansion lor li. Ebe, pena okenn problem. Parski lobzektif ki fer pa met makiyaz, se ki nou pa fer dekorasion pou dimoun zot regar res lor nou. Savedir enn ti lapoud oubien enn ti fond de teint sinp ki dimoun pa'nn remarke mem, fode li vinn pre, li get dan ou figir, la li remarke, pena okenn problem dan sa kote la. Kestion swivan. Kestion de lapar de nou frer Mohammad. Assalamu alaikum. Sheikh, eski ou gagn drwa al maryaz enn kouzin ki pe fer kot so ser ki travay dan labank? Me, pena okenn problem. Ser la so aksion pou li, maryaz, pena okenn relasion avek ser la so travay dan labank. Si ser la travay dan labank, li pe finans sa maryaz la, pena okenn problem. Sa, li pe donn sa an kado. Alor, ou gagn drwa ale, asize, manze, bwar, ou gagn drwa asiste sa maryaz la, pena okenn problem. Nou bizin pa tro extrem dan Lislam, nou bizin dan le zis milie. Nou pa melanz ser la so erer avek maryaz la. Maryaz pena nanye a fer avek sa ser la. So larzan ki linn done pou finans sa maryaz la, larzan la, li finn vinn enn kado pou sa frer la. Frer la, li pe pran sa larzan la, li pe sponsor so maryaz, pena okenn problem, ou gagn drwa ale, e sirtou relasion disan, fer atansion, pa kas relasion disan. Kestion swivan. Kestion de lapar de nou ser S Chauti. Salam alaikum, Sheikh, tou le swar, mo lir e ekout Soura Mulk. Mo lir e ekout Soura Mulk dan mo portab, e an mem tan, eski mo pou et proteze kont pinision kabar? Jazakallah khairan. Ser an Islam, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, wi, shufi'at li sahibihi, ki seli ki lir Soura, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir dan Koran, ena enn soura ki li finn fer shafaat pou seli ki lir li, ziska ki li finn et proteze kont pinision kabar. Wi, nou kapav lir Soura Mulk. Nou kapav lir Soura Mulk. Nou kapav ekoute. Alor, si ou pe ekoute ou lir, li mie, li mie. Me selman, li bon osi ki nou dir, se pa selman kan nou lir Soura Mulk ki Allah subhanahu wa ta'ala pou protez nou kont pinision kabar. Nou fer dua. Nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou. Mem si enn dimoun li pa lir Soura Mulk, me selman li fer dua ki Allah protez li kont pinision kabar, inshallah, si Allah aksepte so dua, Allah pou protez li. Si li pa finn fer bann erer ki demin li merit pinision kabar, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala pou protez li. Me li enn plis kan nou lir Soura Mulk, ena bann verti ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione. Alor donk, li inportan, selwi ki ena letan, li kapav lir Soura Mulk, inshallah. Kestion swivan, de lapar de nou ser Shenaz. Salam alaikum. Ena enn fami inn pran so retret, li pe invit so bann frer e ser pou dine e li finn fer enn gato, inn mete lor la retirement. Eski gagn drwa, gagn drwa sa, please? Fer diferans ant laniverser e gato retirement. Si laniverser, apel sa Eid. Ki vedir Eid? Vedir enn fet ki vini touletan, toulelane, dan sertenn bann lepok, toulesemenn, toulemwa, toulelane, toule sirkonstans spesifik, sa apel sa Eid dan Lislam. Dan Lislam, nou ena selman trwa Eid. Nou ena Eid al-Fitr, Eid al-Adha e Eid Yawm al-Jumu'ah. Trwa fet ofisiel dan Lislam. Nou pena enn katriem fet. Se pou set rezon ki laniverser, li pa form parti dan nou pratik. Dezieman, lom le pli sakre, oubien kreatir pli sakre ki existe, se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zame li finn fer so laniverser, e ni bann dimoun ki pli kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nou, bann sahaba, zame zot finn fer laniverser Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki vedir ke li pa form parti dan nou prinsip. Alor, pou set rezon ki nou pa fer laniverser. Me par kont, enn dimoun finn fer, pran so retret, li invit so fami, li kwi enn gato, oubien li finn fer komann enn gato, li finn met retirement. Eski li defann? Li depann. Si sa se enn pratik kouran dan lasosiete, savedir bann non-mizilman, kouma zot fer retirement, zot fer enn gato, zot mark retirement, apre zot invit dimoun pou manze. Si sa se enn kiltir ki finn vinn depi bann non-mizilman, nou napa gagn drwa fer li, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من تشبه بقوم فهو منهم." Selwi ki imit enn pep, alor li pou parmi li lezour di Qiyama. Me si se enn kitsoz ki rar, enn dimoun fer li, de dimoun fer li, li pa enn koutim, li pa enn ritiel, oubien li pa enn routinn, apre sak retret, enn dimoun fer li, alor si li finn fer li, li de so prop gre, san ki li finn get enn tel fer li. Li finn fer enn manze, anmemtan li finn fer enn gato, mem si li finn met retirement lor la, pena okenn problem, gagn drwa manz sa gato la. Kestion swivan. Kestion de la, kestion anonim. Salam alaikum. Enn nika inn fini fer. Kouma rezistre sa avek Muslim Family Council pou li rekonet avek sekirite sosial? Savedir si ou pa finn fer nika ki, vedir ki aksepte par, dapre papie Muslim Family Council, ou bizin rod enn imam ki anrezistre avek Muslim Family Council. Lerla ou dir li fer enn papie, lerla li ranpli sa formiler la e li met le detay kan ou ti fer ou nika. Lerla li signe li, lerla ou pran sa, ou al kot Muslim Family Council, lerla zot pou reglemant ou dapre lalwa legal, inshallah. Kestion swivan. Kestion anonim touzour. Salam alaikum. Eski li haram pou enn tifi aprann naze dan pisinn? Non, li pa haram pou enn tifi aprann naze. Non, li pa haram pou enn tifi al naze dan pisinn. Non, li pa haram pou enn tifi al naze dan lamer. Me, fer atansion. Tou bann kondision bizin asosie, reyni avan. Enn tifi pa gagn drwa al naze dan enn pisinn ki mix. Enn tifi pa gagn drwa al naze dan lamer kot ena bann garson kat kote pe get li. Enn tifi pa gagn drwa, kan li pe al naze dan pisinn oubien dan bor lamer, li finn abiy indesan. Li finn met souvetman pou li rant dan delo. Li finn met mayo de bin ki so awra pe paret pou li rant dan delo. Me, si li pe al naze dan enn pisinn, kot ena selman bann madam, li finn met enn labiyman, vedir pou naze ki desan, ki alabri de tou regar, ki pena okenn kamera kase, ki pena okenn misie gardien ki pe vinn louke dan, de gos a drwat. Ena zis madam, li pena okenn problem ki li pratik lanatasion, li aprann naze, pena okenn problem. Me anplis de sa, li bon ki mo atir ou latansion, me selman ki li pa sibir linflians de sertenn bann madam. Kouma nou redi ankor, ser an Islam, pran sa kont, dan bann gym e dan bann plas kot ena natasion, ena, dizon, 50 dimoun, ena 45 dimoun ki bon ladan, ena de trwa ki zot vinn la pou gat lezot madam. Si ou santi ou proteze, e pena okenn kitsoz ki anti-islamik, e ou pena frekantasion bann madam ki kapav egar ou, be pena nanye, al naze. Rekomande pou enn madam mousalmann, li gard so lasante bon, li gard so lekor, vedir zenn, e li fer sport, parski enn madam mousalmann, li pa kapav, li ena 30 an, li gagn tre 50 an. Alor ki kafir la, li, kan li ena 50 an, li gagn tre 20 an. Alor, pa Lislam ki blame, se nou ki paresez, ki nou pa pe pratik, vedir sport, ki nou pa pe gard nou lekor amanat, sa lekor la amanat, alor ki, inshallah, nou pran nou lekor kont. Kestion swivan. Kestion de lapar de nou frer hashtag Ozana. Salam alaikum, ki lalwa dir lor trim labarb? Si nou kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alor nou ekout so parol. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "خالفوا المشركين", kontredir bann idolat. "أحفوا الشوارب، وقصوا الشوارب، وأعفوا اللحى". Diminie zot moustas e les labarb pouse. Diminie zot moustas e les labarb pouse. Alor, enn mizilman, li bizin omwin enn pwagne pou li reflet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti zoli? Biensir li ti zoli. Kifer li ti zoli? Eski li ti ena labarb? Biensir li ti ena labarb. Eski li ti trim so labarb? Non, li pa ti trim so labarb. Eski Abu Lahab ti trim so labarb? Wi, Abu Lahab ti trim so labarb. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki so labarb ti ete? So labarb ti touf. E li permisib pou taye apre enn pwagne. Parski selwi ki ti pli kontan sounna parmi bann sahaba, se Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, li ti pran so pwagne, e labarb enn pwagne, ou trouv enn pwagne, lerla li ti tay anba. Sa li permisib. Selwi ki anvi les so labarb long, enn longer rezonab, li gagn drwa, li meyer. Me li gagn drwa taye apre enn pwagne, inshallah. Kestion swivant. Kestion de lapar de nou ser Mehrine, eski sa hadis la li otantik? "اللهم هون علينا سكرات الموت." O Allah, fasilit pou nou, fer sakaratul maut fasil pou nou. Dan lalimit mo konesans, se pa enn hadis. Me se enn bon dua ki nou kapav lir kan nou fer dua, dan ninport ki langaz, dan ninport ki stil ki nou anvi lir, "O Allah, fasilit mwa dan mo sakarat." "O Allah, soulaz mo sitiasion dan sakarat." "O Allah, pa donn mwa difikilte dan sakarat." Alor, ou kapav fer sa dua. Me selman, dan lalimit mo konesans, se pa hadis. Me enn deziem text ki li finn amene, li dir, "وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت." E mo sers proteksion avek twa, o Allah, ki shaytan pa fer mwa glise, pa trap mwa pandan ki mo dan sakaratul maut. Wi, se enn hadis. Enn hadis ki ena enn zoli dua ladan. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa, dan enn hadis ki raporte par Tirmidhi. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa dua la, "اللهم إني أعوذ بك من الهدم." O Allah, mo sers proteksion, Allah ki, mo sers proteksion avek twa, ki to pa les mwa mor par destriksion enn batiman lor mwa. "وأعوذ بك من التردي." E mo sers proteksion avek twa ki mo pa mor par tom depi enn oter. "وأعوذ بك من الغرق." Mo sers proteksion avek twa ki mo pa mor nwaye. "والحرق." E mo sers proteksion avek twa ki mo pa mor avek dife, mo pa brile. "والهرم." E mo sers proteksion avek twa ki mo pa, vedir, mor avek dife. E osi, vedir, sa se dua Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت." E mo sers proteksion avek twa ki mo pa, shaytan pa trap mwa kan mo pe mor. "وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا." E mo sers proteksion avek twa ki mo pa mor an sovan dan semin d'Allah, dan jihad. Pa les mwa mor kan mo pe sove. "وأعوذ بك أن أموت لديغا." E mo sers proteksion avek twa ki mo pa mor pike par enn morsir venime, enn zanimo venime. Sa se enn hadis ki tre, tre inportan, ki nou fer sa dua la. Alor donk, nou fer dua ki Allah subhanahu wa ta'ala aksepte sa dua la de nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann lamor atros. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Abdurrahman. Li dir, eski sa hadis la, ki mo panse lor sa hadis la, li pe donn bann explikasion konsernan "O Allah, blessing of my meal", sa vedir ki Allah, vedir, pou enn nouritir gagn barakat, bizin lav lame avan manz li e lav lame apre. Wi, ena enn hadis koumsa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "بركة الطعام", benediksion enn nouritir, "الوضوء قبله", fer wazu avan fer manze, "والوضوء بعده", e osi fer wazu apre manze. Sa hadis la, li pa otantik. Se enn hadis ki pa otantik, ki raporte par Tirmidhi, se enn hadis ki daif. Alor donk, li pa form parti dan parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E finalman, hadis, kestion anonim. Assalamu alaikum. Lor YouTube, ena plizier liv, ena bann dua ki nou kapav lir pou biznes marse e osi pou nou kapav gagn enn travay. Eski si mo lir sa bann dua la, mo pe fer pese? Alor, ninport ki dua, ou kapav lir li, si so bann parol li bon. Ou pe fer dua ki Allah fer ou biznes marse, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez ou, ki Allah fer ou gagn rises, pena ninport, pena okenn problem. Me selman, si li pa parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou pa atribie li a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa premierman. Deziemman, ou pa fer li vinn enn dua ofisiel, kouma dir dua Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ou'nn aprann enn zoli dua ki enn dimoun inn fer. Parfwa ou fer li dan enn fason, dapre ou stil, dapre ou bann wordings, ou mem ou pran, vedir, signifikasion de sa dua la, ou lir li. Me ou pa fer li dan enn dua striktire, ofisiel, parey kouma dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Se sa ki pa bon. Alor, ou kapav fer sa dua la, ou inspir ou de sa dua la, ou lir li dapre ou leker, dapre ou bann fraz, pena okenn problem. Par sela, nou dir zot, والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.